สวัสดีนักเรียนทุกผู้ทุกคนค่ะ မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈသူင်လဵပ်ႈႁဵၼ်းလိၵ်ႈတႆးၶိုၼ် တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်း တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈတႆးၶိုၼ် ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်တေသိုပ်ႇသွၼ်ၵႂႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တေပဵၼ် တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈတႆးၶိုၼ် တီႈဢၼ်မီးသဵင်ၸမ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သဵင်ၶိုၼ်ႈ လႄႈတင်းသဵင်လူင်း ၶိုဝ်းဝႃႈ သဵင်သုင် သဵင်တမ်ႇ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၵ်ႉၶရ တီႈမီးသဵင်ၸမ်ၵၼ်။ တူဝ်ၵ တူဝ်ၵ တူဝ်ၶ တူဝ်ၶ တူဝ်င တူဝ်င တူဝ်ၸ တူဝ်ၸ တူဝ် သ တူဝ်သ တူဝ်ၶျ တူဝ်ၶျ တူဝ်တ တူဝ်တ တူဝ်ထ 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 တူဝ်ၼ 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 တူဝ်ပ တူဝ်ပ တူဝ်ၽ တူဝ်ၽ တူဝ်ၾ တူဝ်ၾ တူဝ်မ တူဝ်မ တူဝ်ယ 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 တူဝ်ရ တူဝ်ရ တူဝ်လ တူဝ်လ တူဝ်ဝ တူဝ်ဝ တူဝ်ႁ တူဝ်ႁ။ ဢေႃႈၶႃႈ။ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ မၢႆတွင်း လိၵ်ႈတႆးတူဝ်မူၼ်း လိၵ်ႈတႆးလူင် ဢၼ်တေလႆႈတႅမ်ႈၼႄမႃးၸွမ်း လိၵ်ႈတႆးၶိုၼ်ၼႆႉ သင်ဝႃႈ ၸႂ်ႉယၵ်းၶိုၼ်ႈၸွမ်းၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ပဵၼ်သဵင်ၶိုၼ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သင်ဢမ်ႇပႃးယၵ်းၶိုၼ်ႈၼၼ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ပဵၼ်သဵင်လူင်း သဵင်တမ်ႇ ၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ။ သင်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် လႆႈၸႂ် ၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်သွၼ် ၽႃႇသႃႇတႆးၶိုၼ် ႁိုဝ်ဝႃႈ လိၵ်ႈတႆးၶိုၼ်ၼႆႉၼႆ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၶႅၼ်းတေႃႈၸွႆႈ ၵူတ်း like ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်း ပၼ်ႁူဝ်ၸႂ်ဝႆႉသေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။